Хүн алтан дэлхэй дээрэ мүндэлэн түрэхэдөө өөрын табисууртай, наһалха хубитай. Бурханай заяаһан наһа эдлэхэ соогоо ямаршье ажалда хүдэлбэшье, ямаршье тушаал эзэлбэшье, гүн сэдьхэлэй гүнзэгыһөө мүндэлэн түрэһэн мүрнүүдые саарһан дээрэ дурлуулан бэшэхэ абьяас талаантай Гарма Цырендашиевые һанан дурсая. Байгша оной сентябриин 1-дэ уран зохёолшо, Россиин сурбалжалагшадай холбооной гэшүүн, Россиин Федерациин соёлой габьяата ажаябуулагша Гарма Нандаевич Цырендашиев тэбхэр 75 наһа гүйсэхэ байгаа. Зүдхэлиин нютаг тоонтотой Гарма Цырендашиев дунда һургуулияа түгэсхэһэнэй удаа түрэл «Родина» ажахыдаа хүдэлөө. Удаань Хабаровск хотодо партиин дээдэ һургуулида мэргэжэл шудалаад, энэл харгыгаар Дулдаргын нютаг зууршалагдажа, аймагай соёлой таһагые даагшаар хүдэлһэн юм. Олон жэлдэ партиин шугамаар Дулдарга, Агын нютагуудаар ажаллаа. Зүгөөр Агын тойрогой телерадиовещанида хүдэлхэ хаһань наһан соонь онсо һуури эзэлдэг. Энэ тушаалда богонихон сагай болзор соо Агын радио, нютаг дээрэ түрүүшын телевидени байгуулжа шадаа. Гарма Нандаевич Цырендашиевые анха түрүүн 1970 оной намар хараһан, уулзаһан, бага зэргэ танилсаһан байнаб. Тиихэдэ манай Агада Сибирь болон Алас Дурна зүгэй залуу уран зохёолшодой ехэ хуралдаан, семинар гэхэ гү, тиимэ ехэ һайндэр үнгэргэгдэһэн юм. Ородоор хэлэхэдэ, «Дружба народов, дружба литератур» гэжэ. Тиигээд тэндэ залуу ябаа, 25-тай Гарма Цырендашиевай зохёолнууд, гол түлэб үгүүлгэ рассказууд зүбшэн хэлсэлгэдэ табигдажа, эсэстэнь үндэр сэгнэлтэдэ хүртөөһэн гэжэ би мүнөө һайн һананаб. Илангаяа «Дошын дэргэдэ» гэжэ рассказынь тэндэ олон тээһээ, Алас Дурнаһаа, жэшээлхэдэ, Антонина Кымытваль, Буряад оронһоо Гунга Чимитов, Цырен Галанов гээд лэ олон уран зохёолшод ерээ һэн, Алтайһаа Бронтой Бедюров, иигээд лэ тэдэ олон зохёолшод хадаа олон залуу бэшэгшэдэй бүтээлнүүдтэй танилсажа, бодото сэгнэлтэ үгэхэдэл, Гарма Цырендашиевые ехэ ерээдүйтэй залуу бэшээшэ, зохёолшон байна гэжэ сэгнэлтэ үгөөһэн гэжэ һанадагби. Хүн зондоо хандасатай, хүнэй тэрэ тала баридаг, тиимэ хүтэлбэрилэгшэ һэн гэжэ үшөө дабтан хэлэхэ байнаб. Тиигээд лэ энэ ажалда ороод байхадаа тэрэл зохёолоо үргэлжэлүүлхэ, зохёолоо бэшэхэ талаяал баримталаа гэжэ һанадагби. Энэ үедэ баһал олон номуудые хэблүүлжэ гаргаа. «Сүүбэн шоно», «Зохёолнууд», ород хэлэн дээрэ Виктор Балдоржиев рассказуудайнь ном оршуулжа хэблүүлээ. Тэрэ рассказуудынь өөрынь лэ ажабайдалһаа һабагшатай зохёолнууд байдаг. Тиихэдээ тон хүнэй сэдьхэлэй хүбшэргэе дайрама тэрэ нэгэ тиимэ талаханууд��нь олоод, хүнэй анхарал татуулмаар зохёолнуудые бэшэдэг лэ зохёолшон байһан гэжэ һананаби. Гэр бараандань шье оло ябагдаһан, Гарма Нандаевичын гэртэ орожо, ехэл хүндэтэйгөөр угтагдаһан хүнүүдэй нэгэн байхаб гэжэ һананаби. Тиигээд мүнөө мэндэ ябаа һаа, баһал сарюун лэ, үшөө олон захатануудые бүтээһэн байха байгаал даа гэжэ һанагдана. Тиибэ яабашье л, энэ зохёолнуудаараа л Агын нютагай, Буряад ороной үзүүр зохёолшодой зэргэдэ ороһон манай нютагаймнай хүн гэжэл хэлэхэ байнаб. Гарма Цырендашиев эдлэһэн наһандаа элдэб ажалда хүдэлөөшье һаа, угай табисуурһаа, зүрхэ сэдьхэлһээ зохёолшон байгаа. Балшар бага наһанһаа зохёохы ажалаа эхилһэн. Үшөө табадахи ангиин һурагша байхадаа бэшэһэн түрүүшын туршалгануудынь «Агинская правда» тойрогой һониной, «Пионерская правда» бүхэсоюзна һониной нюурнууд дээрэ хэблэгдэһэн. Ном ехээр уншадаг, Агын тойрогой, Буряад Республикын олондо мэдээсэл тараадаг эмхинүүдтэй харилсадаг байгаа. Үшөө һургуулиин ябахадаа уран зохёолнуудые бэшэжэ эхилһэн. Эгээл тэрэ үедэ «Намарай хара һалхин» гэһэн туужа, «Балдан санха», «Хурьга туу», «Дошын дэргэдэ» гэһэн зохёолнуудые бэшэһэн. Удаань тэдэнь «Байгал» сэтгүүл дээрэ толилогдоһон. «Дошын дэргэдэ» гэжэ рассказынь хадаа тарбаха агнахаа ошоод, нэгэ хүн. Тарбаган гошхордог гээшэ шуу даа. Тиихэдэ тон нэгэ заахан хүүгэдтэй нэгэ дүрсэ харуулаа тэрэ ангуушанда. Тиихэдэнь тэрэ хүн: «Энэ хүүгэд шэнги, өөрынгөө баахан хүүгэд шэнги юумые алахаа байна гээшэ гү?» — гэжэ һанаад, алахаа болёо. Буудаа һаа, онохол байгаа ха. Гол түлэб тиимэ удхатай рассказ, тэрэ сюжедынь ехэ сэдьхэл хүдэлгэмэ, тон гоё удхатай найруулга болоһон байгаал даа. Гарманан Дайч, «Джуля», «Зохёолнууд» гэһэн уран зохёолнуудай суглуулбариин, «Намынхид», «Сүүгэн шоно» романуудай, «Звезда над степью» гэһэн дурсалгануудай суглуулбариин автор. Тон уран зохёол бэшэхэмни гээд, ручка саарһа баряад һуушадаггүй һэн. Хэдэн үдэр тэрэнээ булта тархи соогоол бэшэдэг байгаа гэжэ би мүнөө һанадаг. Үзлөө, одоо иигээд дээшээ хараад хэбтэжэ амаржа байхадаа, иигээд лэ хургаяа иигэжэ, иигэжэ одоо юумэ бэшэһэн шэнгеэр иигэжэ байдаг һэн. Тиигэжэ байтараа гэнтэ л үглөөгүүр харашта бодоод лэ, үглөөнэй 5-да гү, үгы һаа үдэшэ орой, 12-һоо үнгэржэ байхада гү, гээд лэ тэрээхэн үедэ л һуугаад лэ бэшэхэдээ, үглөөгүүр, үдэшэ бэшээ һаа, үглөөгүүр уже бэлэн болошоод байха рассказ гү юм даа. А үглөөгүүр харашта бодоод байхадаа нэгэ хэдэн үглөө бэшэдэг һэн. Тиигээд бэшэдэг һэн. Тон иигэжэ һуугаад, би уран зохёол зохёохомни, бэшэхэмни гээд һуушадаггүй һэн. Тиигэжэ тархи соогоо буйлуулаад, бүхы юумэеэ хуу сээжэдээ бэшээд лэ, тэрэ тархи соогоо хуу бии болгоод лэ, тэрээнээ саарһан дээрэ гаргадаг байгаал даа. Тиигээд лэ бэшэдэг һэн. Но тэрэ бэшээд байхадань лэ, рукопись бэшээд лэ байхадань намда үгэхэдэнь лэ, би саашань тэрээниие печатайхадаа, тиигээд лэ тэрэ нэгэ личный секретарь шэнгеэр лэ бүхы саарһыень баримталжа лэ, тэрэ «Толон» дюхөөндэ үгэдэг байгаал даа, «Толондо» газетэдэ, «Байгал» журналда хаяа юумэниинь ошодог һэн. Тиимээр лэ бэшэдэг һэн. Арай л эртэхэн алтан дэлхэйтэеэ хахасабашье, хэһэн хэрэгүүдынь, бэшэһэн зохёолнуудынь, хэблүүлһэн номуудынь хэтын хэтэдэ мүнхэ юм.